Pogrzyb Bercikowej starej. Jakeś 40 lot niy widziołech Bercika ôd kurpancyny, straciōł mi sie chop, kej ino sie ôżyniōł. Ôrŏz siedziołech u Pejtra przi sznapcie i szopie piwa, wlazuje Bercik, ôbrośniynty choby Rōmcajs i ze takōm markotnōm fresōm, wejrzoł sie tymi szwidratymi ślypiōma po szynku, przikwanskoł sie ku mie. Suchej no, Ojgyn, postawisz mi cyntla, a byda ci ôsprawioł, jaki pogrzyb miała moja Erna. Pado, a grace mu dyrgotajōm choby galet. Ôbsztalowołech dlō niego sznaps, piwa na popitka i bo mi sie go żol zrobiło i czekōm, co tyż to bydzie mi eklerowoł. Wiysz, jaki moja Erna miała pogrzyb? Niy? No to suchej. Ôd Tutenhale szli my tak. Na przodku Myrcik ze krziżym, za nim pora ludzi z wiyńcōma, bo musza ci pedzieć, że moja Erna to była dupno figura na grubie we Bytōniu. Za nimi zaś ich blaskapela. Chopie, jak te muzykanty duli w te trōmpejty, to niy mosz pojyńcio. Zaś za tymi muzykantōma szli te ministranty, za nimi kapelōnek, kery rzykoł ze tego brywiorza choby najynty. Potym ci jechoł tyn Leichenwagen ôd Gabryśki, a ciōngli go dwa corne, paradne kōnie. No a na tyj furze w takij szykownyj truchle leżała ci we kwiotkach moja Erna. Za truchłōm szołech jo, we nowym ancugu, beczołech jak smarkaty synek. A dziepiero po mie na ôstatku szli te wszyjske kōntmany ôd mojij starej, jeji sōmsiadki i kamratki, no i te wszyjske wrazitke ze cołkich Pniokōw. Szluknōł Bercik sznapsa, popiōł piwym, ôzejrzoł sie tak naôbkoło i potym na mie i padoł: No toż postow jeszcze setka i powiym ci, jaki pogrzyb moja Erna miała. Coch mioł robić, barman, dej sam jeszcze jedyn kobuch Bercikowi. Doł, wytar blat i Bercik napocznōł: Wiysz, jaki pogrzyb miała moja Erna? Niy wiysz? No toż posuchej. No i przodzi szoł Myrcik ze krziżym pod parzōm. Za nim leźli te ludzie, co to mieli te wiyńce na karku, bo musza ci pedzieć, iże Erna to była fest figura na grubie. Potym to szli te trōmpejty ze tymi muzykantōma. Za tōm blaskapelōm szli te ministranty i niyśli tego kapelōnka, kery cosik tam pod fusiskym jamrowoł, choby Żyd we bōżnicy. Jak przinoleży, te corne kōnie ôd Gabryśki ciśli tyn cołki Leichenwagen, w kerym na truchle siedziała moja gryfno Erna i ciepała mojiki bez cołko cesta. Potym to szoł jo i chichrołech sie jak nojynty, bo mi sie spōmniało, kej my świekra chowali, a kopidoły niy poradziyli jōm do doła wciepnōńć, bo ci była tako fetownŏ. Dziepiero za mnōm szli te wszyjske wrazitke sōmsiadki, kamratki ze Pniokōw i szli dalij, choby im fto potmany zachachmyńciōł. Chlisnōł ci Bercik seta, zapiōł piwym, zacharloł i padoł: Ôbsztaluj jeszcze jedyn achlik gorzoły, a byda ci ôsprawioł ô pogrzebie mojij Erny. Ty, nim żech sie spamiyntoł, Pejter postawiōł na szynkwas znowu kolejka i Bercik napocznōł nawijać. Wiysz, oj, jaki moja Erna miała pogrzyb? Niy wiysz? To dej pozōr i posuchej, no to ci powiym. No i przodzi jechoł na krziżu Myrcik, choby te, skoko jak chopa fedel. Za nim te ludzie kulali te wiyńce, bo musza ci pedzieć, iże moja Erna to ci była dupno figura na Barbōrce. Kapelōnek z tymi swojimi kapistrantōma dmuchali w te trōmpejty, a te muzykanty ciōngli ta fura i jamrowali choby Żydy, kej idōm na torg. Moja Erna jechała miyndzy tymi kōniami na takim ześliku i śpiywała, ale śpiywała choby najynto. Wele niyj tōmpali te sōmsiadki, wrazitke kamratki, gawcyli sie na jeji klajt, kery miała na puklu. Bercik, niy nynej, bo cie ôkradnōm, pedzioł Pejter i już ci bez godki przikludziōł zasik cyntla i piwo. Bercik sie decko ôcuciōł, wejrzoł sie tak na mie swojimi blank bamōntnymi ślypiami, szluknōł ta gorzoła i bajukoł ôd nowa. Wiysz, oj, wiysz, jaki moja Erna miała pogrzyb? Niy, niy wiysz. To jo ci powiym. No i przodzi szli te ludzie ze tymi wiyńcōma, bo musza ci pedzieć, iże moja Erna to ci była ganc dupno figura, wele drugi przi grubie. I nieśli Myrcika na krziżu. Tyn Leichenwagen ciōngli te kapistranty do kupy ze naszym kapelōnkym, a muzykanty siedzieli na tyj furze i rzykali choby nojynte. Jŏ sie leżoł szykownie we tyj truchle, a te wszyjske wrazitke sōmsiadki i kamratki dmuchali we te trōmpejty, aże szyby we ôknach dyrgotali. A Erna, a Erna to jŏ niy wiym, kaj była, bo w tym mōmyncie chyto mie zawdy śpik i już zowizo niy bŏcza, co było dalszi. Ojgyn z Pniokōw.